Here we are at the, this is Pule Fakamotu here. Yoo-hoo! Beautiful, love this singing. Pule Fakamotu, 51st year celebration here at Ngā Tapuwae, Southern Cross. Beautiful. Love this singing. Look at Sione Kumitau still going. Amazing. Amazing. Beautiful. Ladies, we're gonna miss all this. These beautiful ladies that are amazing for years, they have come up every year to celebrate, dance this special day. Liu foki! Liu foki! Oti e tau koli he kau neke mole tū taimi. Fakaaue lahi ki a mutolu he oti mai e matakau ha Pule Motu ha Mangere. Ia. Kau ai. Come, we take a photo while I still video. Ready? Ai, tumeke e ia Joseline he aho nei. Fakatapunu pauaki. Amazing singing. She's amazing. Ai, no walking frame. Ai. Fuluola se. Fua tagaia. Ka koli ka ha koe. Ai, ai, ai. Woohoo! Paleva e galo au. Hau ai ai o i ai. Yeah, just your chair. Hau nī a koe. Ke tō hau i Australia ka? A koe? Nei ne galo ai? I ka vifi? Vale, vale, vale. O, he ka.